Oran Yeografía, mina'sais. Håfa i nasion anai mafa'titinas i etmas na påsta gi hilo' i tano'? Italia. Manmafa'tinas kana' 4 miyon na tonelådas na påsta kada åñu guini na nasion Europeo. Håfa i kapitåt i nasion Costa Rica? San José. Parehu ha' yan i kapitåt islan Tinian. I taotao Costa Rica manmafana'an Costarricense, ambos yanggen låhi pat palao'an. Gi månu na estådo na gaige i siudå Chicago? I estådon Illinois. Gaige siudå Chicago gi kånton i Hagoen Michigan, unu gi singko na dångkolon hågoi siha. Taotao månu na nasion si Mahatma Gandhi? India. Si Mohandas Karamchand Gandhi i na'ån-ña anai mafañågu. Håfa i kapitåt-ña yan iyon håfa na nasion i islan Tahiti? Pape'ete. Iyon Fransia. Pape'ete lokkue' i kapitåt i teritorion Polinesia Francesa, guaha singko na grupon isla siha. Håfa i uniku na nasion na mana'yi i Santa Biblia gi talo' i bandera-ña? I bandera nasion República Dominicana. Santo Domingo i kapitåt-ña. Ya guini matutuhon i bailan merengue yan bachata. Gi månu na kontinente na gaige i nasion Guinea Ecuatorial? I kontinenten Afrika. Malabo i kapitåt-ña, ya i taotao Guinea Ecuatorial mafa'na'an Ecuatoguineano yanggen låhi pat Ecuatoguineana yanggen palao'an. Asunción i na'an i kapitåt este na nasion. Paraguay. Guaha dos na lengguahi-ña ofisiåt, i fino' Españot yan i fino' Guaraní. Paraguayo yanggen låhi, Paraguaya yanggen palao'an. Taotao månu si Genghis Khan? Taotao guihi na tåno' anai på'go mafa'na'an Mongolia. Mongol i taotao Mongolia, yan Ulan Bator i kapitåt-ña. Gi månu na nasion na gaige i siudå Toronto? Canada. I taotao Canada mafa'na'an Canadense, Ottawa i kapitåt-ña. Håfa na'ån-ña i isla anai gaige Honolulu, i kapitåt i estådon Hawaii? Oahu. Guini mañåsaga 70% i estådon Hawaii.